Ole dadinggu, takaloda ate bata patabokana ne acara Pamaringi Ate ne channel YouTube YKB Sumba panewe Wewewa. Toma nda tarenge po ne li'ina Morida Moro Yesu Kristu, minda kata madingi pitulu pegata, kata awali ngiyau matuwa, tawaige sabaya da. Minda kata sabaya. O Ala Ama ma a ne'e na sorga dana. Mori ma Moro Yesu Kristu, a enganyangge a dandanga ma anggolo pama lodo mono nggede. O Ama, diana ne bina ne'e bawa'i koma, nda oro pandeki ma mono nda oro poisiki ma we. Taka oro manowara mo we. O Ama, ne bina ne'e nggae kama tada mono kama rengena we li'i manowara na lunggu limangu. Mamenengge Ama ya ma manakata maneilo. Nggae kama pandeke ne li'i manowara mu, mono kama poisia ma, bama pakakue ne tilu toleka ma. Li'i make sabaya ma Ama, uwa opi mandi ngarakua na sala bokala ma. Olo ngarana Ana Mane mu Moro Yesu Kristu, bampenege sabaya ma. Amin. Ole dadinggu, li'ina Morida parengeda ne lodo, tadeke wa'i ge wali buku Renungan Wasiat, ne katowana we lunggu wina we. Li'ina Miori na pamawenggala ate. Tadeke wa'i ge walina Mazmur kawuku 19, takana patada da, pakananda ne lodo, na mata 8. Lunggu wina we li'ina Morida. Li'i biana Miori a pamawenggala ate papangeda. Li'i paretana Miori a bia. A ya manakata barada ata da paate. Ole dadinggu pamanowarana Morida Moro Yesu Kristu. Nggara a panewe nandi, palolo panguda ne tilu toleka na. Ne yowa, kulolo pangue patekida ina amanggu a padadingga. Ne anggaina ba anggolo pandi ana da lendege li'i pana'uda. Lango kandai bakundi ne bina ne'e, taka patekida li'i pananggona, na maondala we ate dana. Wa'i li'i pananggoda ia, mala ne yamme, kana mapande pangue ba pakakue ne toleka, ba pawili tetaka, bana kaboro pobendomu, mono na malunggura pukumu, lapata ne pata ngindi, ba tekiwe mono barawingge aina takana. Mono ngarakua na we papawili kandai paledaka wi. Taka kapawili di, diana we ba wili tamoana, togola manairo. Taka watena we ne li'i pananggo na kaweda, li'i biana, li'i pananggo na Miori, kanyako we patonda ole kepi, panumbu ole tanggala, ba pakakue ne toleka. Ole dadinggu pamanowarana Morida Moro Yesu Kristu. Patekina pemazmur, ne li'i biana Miori, patada da ne lodo. Kawunggu ge lima, kabilu ge bengge. Ne li'i ukuna Miori. Mala ida li'i ukuna Miori, ambenu bana, atonggola bana. Li'i uku, li'i paretana Miori, tamenne pangundi. Mala bana mapande, a pamawenggala nda ate papangeda nda. Lende na li'ina Miori, tadomu we ne ate aina takana, mono ne ate papangeda, pamarou karemba da, na lengangge, mono na tonggola we. Li'i paretana Miori, amendera, mono na mapande wi, ba pukena we manakata barada ana ala Miori. Kadomu we, mono kapandege pawolo parawi ne Ala. Li'i paretana Miori, na mawena wi, mono na tena wi. Lapata kana mapande we. Ba toro ba pamendra wendi, Miori, wali mori wali. Ba arondi, mono podandi ngara nduka a marawi, kana danggeta mono bana maro neme aro. Ole dadinggu, toma ba ata padeku puwayanda barna karetu, ta menengge, bata pande mono domu takawe ne li'ina Miori a kondo iruwanda, bata pakakue tolekanda. Li'ina Miori na yanda mawenggala ate papangeda. Niya ba ina ko, ta menengge, ba eta, ba mbaca, mono kananungge, lodo mono gede. Ba deku kongge, ba ne'e konda bingu, mono bata mandauta, bata pende lara toleka papakako, li'ina Miori na yanda manakata maneilo, gainanggu kandata sala pangga kana. Amin. Minda kata sambayang. Pamalangi langu takau o Ama, matanda mono marenga manggo li'i manawaramu a palunga mangga. Gainanggu ne bampakako ne kaloga toleka ma, ne li'i manangau, li'i uku li'i manawaramu, kanyaku pawunggu ma lima pabilu ma bengge. Li'i manawaramu, li'i biamu, kanyaku patoda ole kepi ma, panumbu ole tanggala ma, bampakako ne kaloga toleka. Lende na li'i manawara mu Mori, mapandege, mapuisia ma, mono da mandauta kia ma, bampakakue ne toleka paaroma. O Ama, pamalangi langu takau, ne li'i manawara mu katane ko ma ate dana ma iya mbuata, iya mbuata. Ngga'i kama rekadeka rage bampakako ne tilu toleka ma Ama. O Ama, uwa opi mandi ngara kuwana sala bokala ma. Oro ngarana Ana Mane mu, Moro Yesu Kristu, bampapenege sabaya ma. Amin. Ole dadinggu, duka kina li'ina Morida parengenda ne lodo, da bula kangge like we, subscribe we, mono ba paratungge mbarna ola nda wadeka. Ne bata paratungge ole kai bana bata talarangge ne li'ina Morida. Baringina.